Akhuhbe ching, isa mihtsürübo alala kilim salüm khiungshihchoh. Tüsho inü khihni nimung chingshe, inü isa yu mütsünü lang khülang thiyusheak hanbah arünge lah. Küju isa khinu khülang mahne chingnü thashungbah arüdo, census thsungkheak. Ha ju ha isa mihtsürübo limberübonü kiulong kiulong chingnü she tha khiungke ching larübo alala kilim ji arüshihkhi isanü soda lachoh. Küju census ha ju ha isa alala namkhi ala mihtsürübo arü küching küching mürü kiulong la lalashe, census ha ju ha khide adungto thsüde arü nihbe kiulong ching lang sa lude alakhi isanü ngüde lachoh. Dale isa mihtsürübo khide ha ju ha tha chihbah inü bumla, tüsho ha ju ha isa thiyu ha khide jipukdo sho, government kilimnü she asühla masühla mulong she hade soda abah sho hanangde kamabahchoh. Jumonü ha ju ha inü thanikhi ju ha isa mihtsürübo nihbe küju census chonü nihbe kiulong ching akuk thürün nihbe lomi ching hanbah arübo mürang bebü ching larübo küdükhüh khiungke ching lanü, isa ha ju census ha ju ha nihbe kiulong ching hanbah arübo khide nü bala, isanü küdükhüh thatashe, nihbe kiulong pung chingnü sangaso yanga tsühkhi a mulong tode tsühsode, tüsho nihbe loa tsühkhi chingnü yakli yangdung tsühkhi a mulong tode yimloa tsühsoh. Tütüshe mürü lomi chingbah nünü sangdung küdükhüh shualo loshe ju le rüngshakabah wi kim arübah kim khülang ching a, tütüshe nünü nihbe lomi ching sangdung khülang sangaso khülang yanga zokhi ju a, ju a lünnü lün mulong tode ha ju isa nga so ha ju isa nga de thade binkok lah. Tütüshe nünü mürü lomi ching tümüpürü yanga zozoshe shualo loshe ju le kim khülang ching a to mürü nuknü lipshakabah wi kim arübah. Jumonü inü ha ching thanikhi ju a isa limberübonü she khide dosokde lah, census ha ju ha isa lomi ching hanbah arangde khide jide mung lah. Jumonü ha ju ha khide jiachihde atsahbah de inü bumüla, nihbenü lang amükheahbea, o nü ju to kolarü drüga tüshe ju nü ju khide amükheahbah inü bala, o ishe Yimkhiungrü ato tüshe ju nihbe lo ching yanga zobea ato müjihpünrü nihbe lo ching hanbah abea ato tüshe ju nihbenü she amükheah lobah inü bala tüshe khide wününü she thiyu müthatashe api küdükhüh dide thatashe asap yimlochoh adobo, o ayapdung yimlochoh adobo. Junangde isanü shi khülang namnü jude api lapung yimchoh sho, api mümpung yimchoh sho, mihtsürü tümthsükhi müyimba nihbe lomi ju nihbe lo ju. Jumonü census ha ju adungto thsüde nünü kurangde nihbe lomi ching sakama lobah mürangde tüshe ha ju khide lungto de nüsa alala kilim jikhiungchoh, nüsa alala Thrünpuhnü lang müngühshang makshe.